السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال ہے سائیں؟ ٹھیک ہو؟ سب تو طبیعت ٹھیک ہے؟ ݙیہدے پئے ہو سیلاب، اے راوی دا پاݨی ٻہوں تباہی مچا ڳئے۔ آفتاب سائیں، کیا حال ہے سوہݨا؟ الحمدللہ سر، خیریت اے۔ اے کیہڑی جاہ تے ایں وقت ودے ہیں سائیں؟ اے سر، آپاں 25 پُل توں اڳے ہے، 14 پُل۔ جی ہاں۔ اے او جگہ کراس کریندے پئے ہیں تے اے 14 پُل توں کافی سارا پچھاں ہے، 25 پُل توں اڳاں۔ ہاں، 25۔ درمیان دے وچ۔ اے کافی سارا سیلاب تباہی مچا ڳئے سائیں۔ بالکل سائیں، بالکل۔ اے تاں سائیں پاݨی اے سارا تساں ݙیہدے پئے ہو، پاݨی وکھر ڳئے۔ اے ایں وقت اے روڈ دے اُتے پاݨی ہے، روڈ دے اُتے جتنا کجھ اے گݙیاں ویندیاں پئن، ساݙا اپݨا موٹر سائیکل ہی روڈ تے ودے پیا، کافی سارا پاݨی ہے ایں روڈ تے۔ بھاری ٹریفک کونی آندی پئی، بس چیدہ چیدہ گݙیاں آندیاں پئن، اے وی ایں وقت جیویں آندی صرف موٹر سائیکل تے چھوٹیاں سواریاں جیڑھیاں نا، او مطلب جیڑھے نزدیک نزدیک دے لوگ ہن، او آ جا رہے ہن۔ باقی اے روڈ بند ہے، اپݨا ملتان جھنگ روڈ بند ہے بالکل۔ جیڑھا آوݨا چاہندا ہے موٹر وے توں آوے۔ اچھا آفتاب سائیں، اے کتنا ݙینہہ وار ہے توں ایویں چلدا پئے؟ اے سر تقریباً اڄ کوئی ہو ڳئے ہن چار دن، تن توں چار دن ہو ڳئے ہن سر، اے کنڈیشن ہے۔ لیکن ہݨ تاں کجھ لو ہو ڳیا پاݨی۔ پہلے اس جگہ توں لنگھ وی نہ سڳیندا، تاکہ او لوڑھ کے لے ویندی اڳاں۔ تے ہݨ کجھ مطلب اے گزارا کریندا ہے پاݨی گزرݨ دا، لیکن ہݨ تے بڑا بمشکل جا رہے ہیں۔ کوئی ترے چار ݙینہہ توں ایویں تباہی مچائی ہوئی ہے پاݨی نے، کافی سارے ݙیہدے پئے ہو سو کہ تو کجھ کہندے آنے، اے گھر، اے دکاناں، اے سب کجھ سٹ ڳئے، سب کجھ تباہ کر ڳئے، فصلاں تباہ کر ڳئے، بس بہت سارا نقصان کر ڳئے۔ اچھا، اے آفتاب سائیں، کتھوں بند ٹوٹا ہے جیڑھا اے پاݨی آئے؟ اے سر، اے اپݨا مائی صفوراں والا بند ہے، او ہیڈ سدھنائی دے اڳے کر کے ٹوبہ روڈ۔ اے اتھوں کتنا کلومیٹر ہے؟ اتھوں تقریباً کوئی بݨدا ہے 20 توں 25 کلومیٹر دے درمیان۔ 20 توں 25 کلومیٹر۔ تے اڳے جتھاں پاݨی ونڄ ڈھٹھے راوی دے وچ، چناں دے وچ کتنا کلومیٹر تھی ویسی؟ سر، اپݨا ہݨ تاں موٹر سائیکل وی بند ہو ڳیا ہے۔ آؤ جی، تے مزے دی ڳالھ اے ہے کہ ہݨ ساݙا موٹر سائیکل وی بند تھی ڳئے۔ تو جو اے ݙیکھو۔ سانوں ہݨ گھیلݨا پوسی اے موٹر سائیکل۔ آفتاب سائیں موٹر سائیکل سٹارٹ کریندے پئن۔ سر، نہیں ہوندا، مشکل ہے۔ ہݨ اینوں موٹر سائیکل سارا گھیلݨا پوسی، تو تقریباً 1.5 کلومیٹر سفر ہے۔ اے کافی ساری تباہی مچائی ہوئی ہے ایں وقت۔ آہو سر۔ پاݨی جیڑھا ہے نا، ٻہوں زیادہ ہے روڈ دے اُتے، موٹر سائیکل وی صحیح معنی نکے نہیں چل سڳدے، کئی کئی موٹر سائیکل کجھ دیر تائیں چلݨ تے وت ولا اڳوں ونڄ کراہیں تے او بند تھی ویندن، کیونکہ پاݨی ٻہوں زیادہ ہے۔ جیویں اتھے تقریباً پورا 1.5 فٹ، ہاں، 2 فٹ پاݨی ہے۔ جی۔ 1.5 توں 2 فٹ پاݨی ہے سر اتھے۔ ہاں۔ تے اتھے لوگ کافی موٹر سائیکل بند کیتے کھلوتے ہیں۔ آفتاب سائیں، پہلے کتنا ہائی؟ اے ݙو مہینہ پہلے جیڑھے ویلے بند تھیا ہئی، اوں ویلے تاں کافی سارا اچا ہوسی، سر، 2 فٹ تاں ہوݨے پاݨی۔ اُس ٹائم پریشر وی زیادہ ہا، اُس ٹائم پاݨی مطلب اڳاں لنگھ وی نہ سڳیندا کہ پاݨی اڳاں لوڑھ ویندا ہے۔ تے ہݨ وت کوئی پریشر کم ہو ڳیا، پچھوں پاݨی کم ہووݨ والا ہے۔ کافی ساریاں گݙیاں جیڑھیاں ہن، او اتھائیں آ کراہیں جیڑھے پاݨی دے وچ رک ویندیاں ہن۔ کݙاہیں دے اے سامݨے ہک سرکاری گݙی وی کھڑی ہے سائیں، او وی پاݨی دے وچ آ کراہیں تے رک ڳئی ہے، جو جیویں ساݙا موٹر سائیکل رک ڳیا ہے۔ اچھا، گھر ہن تاں گھر کافی سارے ڈھائے ڳئے ہن۔ اے ایں دوران دے وچ، جیویں جو اتھوں 20 توں 25 کلومیٹر توں بند ٹوٹا، ہیڈ سدھنائی دے نال۔ دھکا لاؤ سائیں، لے کے دھکا لاؤ۔ 20، 25 کلومیٹر ایں کنوں پچھاں جیڑھا ہے، ایویں ہی تباہی کر کے آئے، جیویں اے تباہی ہے۔ ول اڳوں تقریباً 30 توں 35 کلومیٹر، 40 کلومیٹر تے ونڄ کراہیں تے چناب دے نال ونڄ ملدے۔ اے جی تمام دوست ݙیہدے پئن، کتنا ایک تباہی دا موجب ہے، ٻہوں ساری تباہی ہے سائیں۔ سائیں، جی سائیں۔ الاؤ ڄلدے نا سائیں۔ ہاں جی۔ اے ہݨ ݙیکھو کہ صاحب، ایندا حالات ݙو تن دن انجے رہسی، جے تک پچھوں بند نہیں بند ہوندا، او تک انجے حالات رہسی۔ اچھا آفتاب، اے موٹر سائیکل تے اے کاربوریٹر تک پاݨی آ ڳئے نا؟ جی، جی۔ ایں وجہ واسطے بند تھی ڳئے، جی۔ کافی سارے دوست وی ہاں سر، اے او جتھوں پاݨی اپݨا ہے نا۔ اچھا، ول اے ہے کہ ہک ساݙا موٹر سائیکل نہیں، کافی سارے دوست ہیں۔ اے پراں ویکھ سو نا، سارے موٹر سائیکل بند ہوئے، جی ہاں۔ لوگ اتھے، مطلب، اے عام راستے واسطے مسئلہ ہے۔ او بند تھی کراہیں، کوئی کوئی موٹر سائیکل چلدا آندے، باقی اکثریت ایہو صورت حال ہے۔ اے گھر ہن شوجن، اے کافی سارے گھر ڈھہے ڳئے، تباہیاں تھی ڳئے، جتنا کجھ ہن۔ اے ٻیا ہک دوست ہے، اوندا موٹر سائیکل دا، اوندے وچ پاݨی پے ڳئے۔ پاݨی وی اتنا ہے کہ صاف سویرے ول